Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm 'maih wă yak năm tơ kơnao kung ưh? Lu bơ̆n ngăl kơ pơlung tŭk tơiung dih băl tŏk tơ kơnao kung anih tơdrong bơ̆ jang. Anăn tơdrong jang nhen thoi wă tơ'bôh tơbăt gah kơdih. Dôm lu kơnao kung noh đêl bơ̆ jang gơh rơgei, jơ̆ pơsĭt kơ kon bơngai lu bơ̆n kiơ̆ kơ bơngai tơpôl lơ lăng gah tơdrong arih. Mă lei dah yua kơ đơ̆ng minh tơdrong kiơ noh, lu bơ̆n oei dơ̆ng 'bơ̆t kơnao kung tuch luch lei liơ? Năr 'nâu, năr mă 15 khei 4, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơbao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Dôm lu kơnao kung. Inh hŭl hơl chang gô 'bok bơtho tơm, kư̆m jơ̆ 'bok thây bơtho tơ'bôh kơ inh lăm anih pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei keh đang. Pơgê 'nâu, đei krao inh mơ̆t tơ anih jang hla bơar mă ưh kơ băt đei tơdrong kiơ. Tuch luch, 'bok bơtho ngơk lăng tơ inh na hiĕk jet: Oh hăm gơh mơ̆t hơdai lăm tơdrong tơdă tih tơ anăp lăm hnam akŭm ưh? Inh 'bôh chrêu kơ dôm lu tơdrong tơchĕng mă 'bônh kơ hlôi noh yua kơ kiơ? Minh 'nu ưh kơ lei lăi minh akar kok găm hăm lơ bơngai lăm hnam akŭm, păng inh băt kơ lăm teh đak ngăl pơdê băl kơ akar kok găm. 'Nâu jơ̆ minh tơdrong krao wăn ưh kơ hmă đĕch. Ơ a, oh 'maih wă dêh, mă lei... Inh ưh kơ pơ̆n wă tơl. Liơ, đei tơdrong kiơ hei? 'Bok bơtho jet. Jơ̆ng oh rơdu tơrăn wă tŏk tơ anih pơdah, na oh yak đơ̆ng kơnao kung 'mơ̆i. A, inh hlô bơih, na oh hăm 'maih hơdai bơ̆ jang ưh? Kăl kơ oh 'maih, lu bơ̆n gô đei hơmet. 'Bok bơtho iĕm dim sư hiĕk tơl. Inh lĕch đơ̆ng anih bơ̆ jang noh hiôk chơt, mă khan lăm jơhngơ̆m oei đei tơtăm. Inh đei tơdrong jơ̆ng rơdu tơrăn đơ̆ng oei 'lơ̆p. Đơ̆ng kơplah noh, inh ling lang tơ'bơ̆p tơdrong kơnê̆ anăn sư kơnao kung. Dôm lu kơnao kung, minh tơdrong pơgăn măt lăng 'bôh. Mă lei, hơlam kơ măt lăng ưh kơ 'bôh tŏk bŏk hơpơi wă hăm tơdrong đei tơpă. Tŏk bŏk tơdrong arih hiôk hăm tơdrong kơnê̆ lăm tơdrong arih rim năr. Hơlam lăm teh đak măt lăng ưh kơ 'bôh đei bơih đơ̆ng sơ̆ păng kư̆m oei đei tơ dang ei. Đơ̆ng lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei truh tơ tơdrong arih dang ei. Na inh tơchĕng kơ bơngai drŏ kăn tuh pham. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei roi tơbăt, bơngai drŏ kăn jĭ tuh pham 12 sơnăm bơih. Luka chăl 8 trong 43. 12 sơnăm rŏ lăng jơ năr kư̆m ưh kơ đunh lăm chăl arih kon bơngai. Mă lei, 12 sơnăm tơblah hăm tơdrong jĭ jăn, mă lei tơdrong jĭ bơngai drŏ kăn tuh pham, noh jơ̆ minh tơdrong phara. 12 sơnăm arih lăm tơdrong gleh gah sĕch akar, hiong lơ jên tơmam wă pơklaih jĭ, ưh kơ đei bu gơh pơklaih tơdrong jĭ sư. Luka chăl 8 trong 43. 12 sơnăm hăm jơhngơ̆m rơdu tơrăn, păng bơhngol trăp trĭn yua kơ sư noh đe khan bơngai kơnê̆ mĕ 'mach kiơ̆ kơ khôi juăt bơngai Juđê. Đei chih lăm Lêwi chăl 15 trong 19, păng lăng kiơ̆ kơ bơngai chăl noh sơ̆. Tơdrong jĭ jăn hăm tơdrong lăng khan kơnê̆ mĕ 'mach, noh jing tơdrong pơgăn măt kon bơngai lăng ưh kơ 'bôh kơ bơngai drŏ kăn âu. Mă lei, kơplah đei Yang Yêsu, yă noh adrin năm mơ̆t tơ bơngai tơpôl lơ mă khan tơdah bu hơtŭt 'bơm sư gô kơnê̆ mĕ 'mach. Yă âu adrin đĭ jơhngơ̆m wă năm jê̆ Kră Yang hăm tơdrong hơpơi wă tih dêh. Tơdah inh pel 'bơm ao sư, na gô klaih đơ̆ng tơdrong jĭ. Mathêu chăl 9 trong 21. Đon lui thĕng hrĕh noh Kră Yang drơ̆ng iŏk 'bơ̆t anăp bơngai tơpôl lơ na yă âu đei pơklaih. Inh đei tơchĕng kơ bơngai drŏ kăn noh kơplah tơƀơ̆p Yang Yêsu, yua kơ Sư wă kơ băt bu đei hơtŭt pel ao Sư. Rŏ lăng, yă âu hli tơrơ truh tơ sơtăp kul tăng drăp bon ƀơ̆t anăp bơngai tơpôl lơ yua kơ sư đei hơtŭt pel ao na gơh klaih hă. Luka chăl 8 trong 47. Păng rŏ lăng, tơdrong yă âu ưh kơ tơchĕng truh noh jơ̆ đơ̆ng Kră Yang pơm đơ̆ng rŏng kơ noh tơplih kơ nơ̆r pơma mil hil, na nơ̆r pơma khan đơ̆ng Kră Yang đei ba ăn tơdrong pơklaih tơdrong jĭ ăn kơ yă âu. Nơ̆r pơma khan noh kư̆m jơ̆ pơklaih gah bơhngol hăm jơhngơ̆m. Nơ̆r pơma noh kư̆m 'măn lê̆ dôm lu tơdrong pơgăn sư hăm bơngai jŭm dăr. Yă âu đei pơklaih bơih lăm tôm tơdrong. Tuch luch, năr tơdă pơjing tih lăm hnam akŭm kư̆m truh. Kơplah truh tơ inh tŏk tơ anih pơdah, inh đei mơn dôm lu kơnao kung đei hơmet ming kơđeh ƀiơ̆ bơih, na đei 'long roh ăn kơ inh rôp. Inh hiôk tơpă, inh đei yak năm tơ kơpal kơnao kung noh hăm tôm tơdrong lui ngeh, pơkeh tơdrong pŭ iŏk lăm tơdrong tơdă. Lăm kơmăng noh, inh mơn kơ inh nhen thoi bơngai drŏ kăn sơnăm noh sơ̆, kư̆m đei hơtŭt pel ƀơm ao Kră Yang, mă inh ưh kơ đei đon lui tih thoi kơ yă noh. Kơmăng noh đei tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang hơtŭt inh. Kơmăng noh, dôm lu kơnao kung inh huay pă pơm kơ inh hli tơrơ thoi kơ dôm kơ sơnăm đei hlôi hloh. Kơmăng noh, dôm lu kơnao kung jing pơtơm đơ̆ng blŭng a đei nơ̆r mơmơnh kơ inh thoi âu: Tơdrong 'mêm inh tih tơpă ăn kơ tôm tơdrong rơdu tơrăn ih. Kôrintô 2 chăl 12 trong 9. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, jơ̆ Ƀă 'mêm dêh kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih jơ̆ Tơ'ngla ling lang hlôh kơ kon. Kră Yang ơi, Ih băt kơ dôm lu tơdrong hli tơrơ, dôm lu tơdrong hli oei hlơp lăm jơhngơ̆m kon. Dôm lu tơdrong yua kơ lăm tơdrong arih rim năr hăm dôm lu tơdrong kơnê̆ kon bơngai pơm. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ling lang gơh pơklaih gah akâu jăn hăm dôm lu rơka lăm jơhngơ̆m kon. Păng bơnê kơ Kră Yang, yua kơ lăm tơdrong 'mêm Ih, dôm lu tơdrong pơgăn măt lăng ưh kơ ƀôh lăm tơdrong arih ưh pă đei yua bơih. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ lăm Ih kon đei pơklaih tôm tơdrong. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, bôl hăm mơn oei đei pơgăn hăm tơdrong arih lăm teh đak, bôl hăm jĭ lăm jơhngơ̆m kơplah bơngai lăng hăm măt 'mêm mơnat kơ bôl? Dah năr 'nâu bôl oei tơƀơ̆p dôm lu jĭ jăn, dôm lu gleh lap gah akâu jăn, dah dôm lu hiong răm gah jơhngơ̆m. 'Nĕ kơ hăt ƀônh kơ pơ̆k huŏng, 'nĕ kơ hăt kơ achăng. Bôl năm tơ Kră Yang nhen thoi bơngai drŏ kăn lăm tơdrong hơmon sơnăm sơ̆ noh, dah bôl dan ti tŭt pel ao Sư đơ̆ng nơ̆r pơma hơdar: Kră Yang ơi, tơgŭm kon hŏ. Sĭt tơpă, Sư gô mơ̆ng, Sư huay kơ lê̆ tơdrong noh hlôi. Sĭt tơpă, Sư gô bơ̆ jang kiơ̆ kơ Sư mă bôl ưh kơ đei tơchĕng truh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm bôl.